Үнтә-күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьт көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән марһанд диилвр бәрсн үй наста шатрч Роман Шогджиевин күцәмҗ темдглв. 11 нас күрәд уга шатрчнрин дунд эн көвүн цуг йисн нааднд шүүҗ, 500 һар дөрлдҗәсн улс дунд өмн һарв. 9 наста сурһульч нертә олн диилвр бәрсн шатрч нарт делкән, Азин, Европин, Әрәсән болн Москван чемпиона нер зүүнә. Мана һазрин билгтә улсар седкл байрлна. Дөңнхвидн, цуг таал тогтахвидн, спортын цуг халхар манад ончта одн болсн нерд һарч йовтха гиҗ региона толһач темдглв. Олна Хуралын зурһадгч дарани биш доладгч дуудврин сессь мөрн сарин 23-ла давхмн. Иим заврт йос бүрдәгч органа һардач Артём Михайлов һар тәвв. Урдаснь парламентариймуд комитетмүдин сүүрт бачм төрмүд хәләв. Энүнә хөөн йосна седвәрмүдәр сессин йовудт күүндвр давхмн. Деед Хүүвин эрүл-менд харлһна комитетин делегац таңһчин онкологин диспансер болн балһсна поликлиникт одв. Эн йовдлын кемд парламентариймуд эмчнрлә болн эмнлһ авчах улсла күүндв. Дәкәд болхла эдн Манджиеван нертә таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңд бас одв. Әрәсән эрүл-менд харлһна министрин дарук Виктор Фисенкон келсәр, больниц цуг эн цагин санитарн некврлә ирлцҗәнә. Дәкәд болхла хальмг эмчнрин сән чинртә көдлмшиг болн өөдән технологичн оборудованяр теткcн бәәдл темдглв. Хальмгт шин эн цага онкологин цутхлң тосхгдхмн. Энүнә тускар Деед Хүүвин эрүл-менд харлһна комитетин элчнр төгрг ширән йовудт зарлв. Тосхлтын участок йилһгдв. Эн төсвиг Әрәсән эрүл-менд харлһна министерств дөңнҗәнә. 50-гч җилмүдт тосхгдсн диспансерин бәәрн эн цага некврмүдлә ирлцҗәхш гиҗ орн-нутгин эрүл-менд харлһна министрин негдгч дарук Виктор Фисенко темдглв. Дәкәд болхла харһлтд онкологин дөң күрглһиг йосар күцәлһнә тускар келгдв. Эн сурврар таңһчин правительствин, депутатнрин болн эрүл-менд харлһна министерствин элчнрлә күүндвр давв. Региона нерн деерәс ирсн улст үгән негдгч вице-премьер Эрдни Церенов нерәдв. Күүндврин һол төрнь урдас гүлгн гем олҗ авлһн болв. Сүл 3 җилмүдин эргцд 11 процентәр эн гемәр гемнҗәх йовдл икдв. Тогтсн бәәдл дала сән биш гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Өдгә цагт федеральн цутхлңла хамдан кеҗәх көдлмшин ашар эн гемәс хорҗах улсин то баһрв. Өөдән чинртә оборудовань бас хулдҗ авгдв. Эмнлһ авчах улс таңһчин эмчин учрежденьд болн талдан чигн регионмудт эмнлһ авна. Хальмг Таңһчас Оренбургск областин әмтнд гуманитарн дөң күргәгдв. 23 тонн аца ахр кемд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин даалһврар хурагдв. Буйнч седклтә иргнмүд шилтә ус, удан хадһлҗ болх хот-хол авч ирв. Хот-хол волонтермуд көдлдг, йилһдг цутхлңур ирв. Цуг эн тоот усна аюлд туссн улст күргхмн. Эн җил герин оран капитальн ясвр таңһчин 14 олн давхрта гермүдт кегдхмн. Көдлмш Элстин йисн объектмудт, дәкәд болхла Городовиковскд, Лаганьд, Көтчнрт, Садовое болн Яшкуль поселкст давулгдхмн. Эндр өдр капитальн ясврин региона көрң проектн-сметн документац бүрдәв. Подрядн организац шүүҗ авлһна марһана керг күцәгдҗәнә. Эн көдлмшин мөңгн иргнмүдин өгчәх болн таңһчин негдсн хазна мөңгнәс тогтна. Региона жилищн-коммунальн болн энергетикин министерствд дәкәд нег тодлҗана: Хальмгт эн зура эклҗ көдлсн цагас авн 197 олн давхрта гермүдин оран капитальн ясвр кегдв. 81 лифтин оборудовань сольгдв, 23 миңһн һар иргнмүдин бәәх герин таал ясрв. «Абилимпикс» эрмдгтә улсин дунд давдг региона профессиональн чемпионат давҗана. Хальмгт эн доладгч дәкҗ болв. Энүнд 11 янзар 54 орлцачнр таңһчин сурһулин учрежденьсәс орлцв. Марһана ашар дииләч йилһгдҗ, келн-улсин девсңгин марһанд мана регионас орлцхмн. Мөрн сарин 20-лә гүүхдән дурта улс долан хонг болһн давдг «5 верст» үүлдврт орлцх арһ авчана. Энүнд кен болв чигн дурн бәәхлә орлцҗ чадҗана. Кедүн настань болн ямаран физическ белдвр бәәхнь тоод авгдшго. Керг-үүлдвр «Багатур» спортын комплексин өөр өрүн 9 часла эклхмн. Бийән тоод 5verst.ru сайтд тоод орулҗ болҗана. Авсн QR-код хадһлҗ керг-үүлдвр болх һазрур ирх кергтә. Төсвин онцнь — эн марһан биш, цевр аһарт һаза цогцан батрулҗ, нег ухан-саната улс дунд цаган давулһн болҗана. Эн төсв Әрәсән кесг балһсд олнд таастаһар давҗана. 130 һар иим үүлдвр давдг ормс секгдв. Тер болв чигн эн җисәһәр соньмсҗах улсин то баһрх биш, өсәд йовна. Ода сүл зәңг. Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд карандашин графикар секәтә мастер-класс Егор Матита давулв. Зург зурдг дасхар хотл балһсна 100 һар күн ирв. Зурач Хальмгт төрсмн, Элстин 1-гч тойгта искусствин школ төгсәсмн. Энүнә хөөн Москван архитектурн институтд сурһульд орсмн. Хөөннь зургин школ Москвад бүрдәсмн. Студьт 9 җил һар насарн олн зүсн зурачнр сурһуль сурна. Эн өдр керг-үүлдврин орлцачнр бичкдүд, медәтә әмтн, тер дунд көгшдүдин герт бәәх улс болв. Эдн цуһар 6 дөрвлҗн метр зург зурв. Эннь җирһлин болн кишгин темдг болсн бадм цецг болв. Зургиг Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернатд өгхмн. Эврәннь нерн деерәс Матита эн учрежденьд хойр эн цага велотренажер болн телевизор белглв. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.